Som suro dak bang rena ngulu nasang Elite Society ga akambo manglak chinlak bo e. Kulo ga ngulu ga nasang ane abo ga fangna ga kahani fangkin take lo solo ga program mo bibo sem. Ngo al jago ngo go jangra yang so ga bakdo. Sobo bingge rege banang puram kulo kago. Ato bo ga karchelem, ato bo ga pokto lo. Ngulu ga sangsik ge sikbo nyamam ya pae fangsik tare. O ga bo sem bingge bo sem ngo ale mang kopa. Ngo ga ngo district te Pakke Kessang, ngo nam pome Baliso, mangmin ne Rakung Waghe. O ga bo ngo bangtadana si duita topic ako bangtado. Si 10 minute ko bi tolo somoi si juri mona. O ga bo ngo gamle pabangam ane anem bingkin tarena. Kolo Sachang Nyido nyi so sangle si ba nangkam ne. Yang yang lo yaya mani sanglin pa. Yang yang yaya nyi sanglin le lo ko. So alo yang yang yaya nyi sanglin le lo ko. So tangang tangang nyi sanglin pa. Tangang tangang nyi sanglin le lo ko. So palang lo kamku nyi lin pa. Palang kamku nyi lin le lo. Lang kulang dara dalin chopa atoko. Dalin le nangkam ne. O kamku kam yake Sachang au bo alo paglap lin pa. O Sachang au bo paglap lin le nangkam ne. Sachang kongum Nyido kongum lin de ke nangkam ne. Gangda me go kongum lin de ke nangkam ne. O alo lin pa. So logo jomo go le banang kanara ne go le. Logo jomo hongtom gak lin ne banang kanara ne kanam gak lin ne ba. So alo logo jomo ga gak na si hongtom gak lin na ague le ke banang. Kanara ne ga gak na ayom gak na si harake le banang. O ga bo si o agu harake lin le lo nesen ne je galin ne ku banang. Nesen ne je galin le kulo, namang nesen ne galin le kulo dore kenen tapum tayang galin le dore kenen kem. Ngo so ni kem ni aka, aku pi so galin ne mo. O so so topic tem. So ka go dori motolo. O ga ekta topic gene si. Abu Tani ga nyang ne bang ko nyafang fang kua sam ngo fang kintare. Asi pe fang jar fang me ngo fang kuram. Aku go nyafang fang pana tagap serin nyara to, boro kawe tagap rato. Abu Tani ga ane abu e changkung jinggang tamang dokung bara pada bola, gamkin. Hoga, hokawa Abu Tani lin panala. Abu Tani lin lelo, Sachang loyang tamang ne nyafang fang panala. Gamni. Sachang loyang tamang ne nyafang fang lelo, fang pelo. Teso sangju sangja tamang ne nili tongrup nae. Sangju sangja ga apung aming ga nyafang fang penala gam. Hoga em fang pelo. Aso eni tamang ne nyafang fang onae. Hotung yobong na tarung lene nala. Gampi. Api, oga posok dorok ne nyafang fang ona tapil lene nala, ango, Abu Tani ga nyafang fang nae, Abu fang penala. Oga, Abu Tani ga nyafang fang nae, moyam tamang ne, tajak tarakam nyafang fang onae, mlak lo goret toloko. Abu Tani ga ralin pajinai, alo, ralo to kuai mlagam ridalo dore nangkam ne, yangsang tage, tukung yangsang ga arki yangsang ga yangsang tage. Aso bunglung bungore nangkam nikam soga nia soke uktung lekulo. O aso yalunga Abu Tani o aso jarago oko yalunga Abu Tani berep panala. O aso yangsang tage cheram ne. Kari boga pulang poe pakere ku nangkam oko Abu Tani koter terep pakunala. Oko gomrep paku yalung berke oko gomrep lekulo. O gomle kulo. Gomle kulo, jara go done kenala. Fangjar fangmelo fangkuram la. O alo gumnyung gumka alo. Sangpung, sangar nene. Alo sangri nene paglin pakunala. Alo pagre kena paglo dogere kunang kamne. Donyi Baji ne Polo Boro ne olelo. Sangri damne. Aso kore nengkam ne Abu Tani bingam ngo sangri sam biram la. No fatar tare ke lo bere ne ma Abu Tani ngo fataram ke lo bin le lo nore ke nengkam. No lo dafu funa kana e, Donyi Baji ne Polo Boro ne dafu funa na e. O aso sangpung sayar ga sang dam ne fatar gare kana la. Fatar re kuna Abu Tani, o nam ne ngo fatar tare ke nam tamo bo nam ngo lamo ro mare le kolo ko Donyi Baji ne o nyafang fang o panala. Abu Tani ga nyafang fang na tagap nya toka. Donyi Baji ne nyafang fang kwa so ka Abu Tani ama area kotuk dok fa ga ne kana. Toso Donyi Baji ne kau e bang churi ba churi lene nala. Em kau na bang sangmo debo. Toso Donyi me ne Polo mate ne na bang bo debo chako tolo hama area kotuk dok fa ne nala. Em tagap taka. O kotuk dok fa re kuna kibo pogo boroto koloko. Ampe parmo bolo karore kunang kamne Donyi Baji ne, karibo namba bo nyame nyame ore kunimo keo ne kunala. Keo re kunang kamne, sachang loju tamang na ne neli tongo na nyafang fang penala. O buso, em neli tongo na nyafang fang ona e, Abu Loma ling penala. Loma, pokar do kelam ko ba Abu Tani lengan ling kunai. Eke gartek garam, Herik Lomam, Abu Loma e, jele pu penala. Ela nyafang loju ne nyafang fang ko bolo kau e len, obo ling penala. Oga em fang pe ko loko, Abu Tani, atu karing koma barak remang kena e. Tani ni beleng e bit mang kena, toso, janga jang der banyi ne toso, alo, tatu robong aje chom dong ko toso, Abu Tani. Tolo jarjo puli go bugang le ko loko. Tagin ne fang dona, demrak ta kuli bo mlak nim tolak le loko. Abu Tani, nyafang fang panak ke, janga jang der ne ne, dona la. Ngulu ga e, jarjo peli bo, nyakalo wargu re nengkam ne talu patak ke, fitable lo, ko jalap bo lag le lo, mambu samsak, mamso samsak bo. Mlang ni to lag le lo. Oko janga jang der ne, ne nyafang fang panak ke, adona la. Abu Tani ga nyafang fang nai, janga jang der ne tesi nyafang fang teruk kula. Oga ba Abu Tani si ne na lo, ye pe purup ko mola. Abu Tani keja pada bo, ki bo po, di bo do nyi, ogwa do panak ke lo, obo bindo na la. He, Abu Tani ga nyafang e la. Toso janga jang der ne nyafang fang ko toso ko. Ngulu, Abu Tani ga kau e. Toso apu kau gagra ko au go done kenala. Kaja fang kuba ne logo fang lape fang menyo kurme ane no ko e bola. Obu no le lo toso janga jang der ne nyafang fang ko toso ku. Ngulu alo lo. Alo lene kena, kau e toso lene kena si nyi yai nyi lene kena. Nyi ne tu bo nam de moyo mone yai ne yomo bo nam ko leng pinda tul getera na kau e. Nima nia nyi lene kena la. Nima nia por dor la pok, arglam kerbo bikar ok punai. Alo sinyo, nyalang nyapa ga ling kue, nyoka ling kue. Alo lene kena la. O, atu nia, nikem lang lo bo bibol linai. Ari ga ling kue. Toso rindam rin lo ga dodam dolo ga ling kue. Abu de line nala. Abu Tani ga nyafang no kue la. O, toso ko kungulu nikem nia. Obang bang line kunala. Ke ngo ga. O, tagap nyato ka ngo binasam. Tagap godolo. Boro kau e. Nyobo dua ga fanga e, lungsang lungsang fang dona la. Ngulu ga jali takeng ga fanga ja e, abo fang dona la. O tagap godolo boro kau e. So gam lesem, sio ja kulap pe bangge dolo ko puktong bangge dolo kurum kulom fang lo donya raka. Ebo.